नमस्कार, अज्ज अस बनान लगे आं कचालू दी सब्जी। कचालू दी चाट ते तुसें बड़ी खाद्धी होनी, पर कचालू दी सब्जी शायद खाद्धी बी होऐ तुसें। इसी में, एह् साढ़े जेह्ड़े कचालू न, एह् थोह्ड़े प्हाड़ी कचालू न, थोह्ड़े मोटे न, एह् में रामनगरों लेआई ही औंदे बारी। बस इʼनेंगी असें पैह्लें उबाली लैना। इʼनेंगी तुस कट्टियै बी बनाई सकदे ओ, पर जेह्ड़े में अज्ज बनानी ऐ कचालू दी सब्जी, इʼनेंगी में धोइयै रक्खी लेआ हा कचालुएं पैह्लें, और ओह्दे बाद में इʼनेंगी इक जां दो विसल करवानी ऐ, जिन्नियां तुस आलू गी करांदे ओ। एह् दिक्खो हां, इसी सीटियां दो बज्जी गेइयां हियां, ते एह् साढ़े कचालू जेह्ड़े न, एह् गली गे न। इʼनेंगी असें थोह्ड़ा नेहा ठंडा होन देना, ते ओह्दे बाद फ्ही असें इʼनेंगी छिल्ली लैना। इंʼदा सिक्कड़ कोड़ियै फ्ही असें इʼनेंगी तड़का लाई देना। तड़का लाने ताईं तेल जेह्ड़ा ऐ, ओह् में इत्थै इक कड़छी कोला बी घट्ट लेआ ऐ। ते एह् में कचालू छिल्लियै रक्खी ले न। एह् दिक्खो हां, हून इʼयां अपनी मर्जी दे अनुसार तुस इंʼदे पीस कट्टी लैओ, टुकड़े इंʼदे कट्टी लैओ। ते बस, फ्ही असें एह्दा सलूना बनाई लैना, तड़का लाई लैना असें इसी। बस, इʼयां गै आस्ता-आस्ता असें सारे गै कचालू कट्टी लैने। इत्थै में मेथरे पाई ओड़े, तेल गर्म होई गेआ। एह् दिक्खो, मेथरे होई पे। एह् थोह्ड़ा जेहा में पाए दा अजवाइन, थोह्ड़ा हारा पाया में धनिया पौडर, एह् पाइयां में थोह्ड़ी हारियां मर्चां, रंगदार बी हैन ते दूई कुट्टी दी मर्च बी ऐ। इʼयां गै बस थोह्ड़ा हारा असें बसार पाइयै इʼनेंगी बी पाई दित्ता कन्नै गै। हून असें इʼनें कचालुएं गी पैह्लें असें तड़के च, तेल च गै भुन्नना शैल करियै। शैल करियै इसी राड़ लोआई लैनी असें, तां कि एह् जेह्ड़े मसाले न, एह् शैल करियै चूसी लै कचालू। ते फ्ही असें पाई लैना लून। लून तुसें अपने सोआद अनुसार ही पाना। थोह्ड़ा हारा में ब्यून दा पौडर एह्दे च होर पाया। मीं ब्यून सैल्ला बी बड़ा शैल लगदा, ते सुक्के दी बी खुशबू जेह्ड़ी ऐ, जां एह्दा सोआद गै बक्खरा होंदा। बस इʼयां गै असें इसी फ्ही 2 मिंट होर राड़ लोआनी, ते ओह्दे बाद इक में सैल्ली मर्च पाई लेई, ते थोह्ड़ा नेहा पाई लेआ पानी। पानी तुसें उस्सै स्हाबै दा पाना पौना जिन्ना क तुहानू सब्जी चाहिदी ऐ, सलूना तुहानू जिन्ना क चाहिदा, उन्ना क तुस इसी तरी बनाई लैओ। अस इत्थै खाने आह्ले त्रै ई जने आं अज्ज घर, ते बस इन्ना क में पानी पाई लेआ एह्दे च, कोई गलास हारा। हून पाई लैना असें एह्दे च थोह्ड़ा जेहा अमचूर। तुस चाहो ते इमली दा खट्टा बी पाई सकदे ओ, पर में एह्दे च पाया कोई 1.5 चमचा अमचूर पौडर। एह् अमचूर बी पिछली गर्मियें च में आपूं गै बनाया हा। ते खट्टा पाने दा मतलब एह् होंदा कि जेह्ड़ी कचालू दी थोह्ड़ी कचुचनी रेही जंदी ऐ, ओह् मुक्की जंदी ऐ। ते सैल्ला ब्यून पाई लेआ, बस जरा सारी इसी राड़ होर लोआनी, ते फ्ही असें इसी कड्ढी लैना। एह्दा सोआद इन्ना शैल होंदा कि इसी कौन खाए ते कौन छोड़े। इसी तुस फुल्के कन्नै, चौल कन्नै, जां इʼयां बी खाई सकदे ओ। दिक्खो हां एह्दा रंग, एह्दा सोआद, कदी बनाइयै दिक्खो मेरे तरीके कन्नै बी कचालू दी सब्जी। एह् साढ़े डुग्गर प्रदेश दियां बड़ियां अच्छियां सौगातां न। बनाइयै दिक्खो, तुंʼदा सारें दा मता-मता हिरखित।